السلام علیکم گایز، تُہۍ ٲسِو ٹھیٖک؟ اَصٕل پٲٹھۍ ٲسِو؟ تو گایز، تُہۍ ٲسِو مےٚ سٲری زانان، بہٕ گٔیَس سِنٛگر رُخسانہ۔ تو وَنٕنۍ چھےٚ مےٚ یہِ کَتھ کہِ بہٕ یۄس وٕنیُک تام روسٹ ٲسٕس کَران یا کانٛہہ اوس مےٚ روسٹ کَران۔ بہٕ چھَس یُتُے یوت وَنان، مطلب، کٲنٛسہِ روسٹَرَن چھُ میون پوسٹ اَپلوڈ کوٚرمُت، روسٹ کوٚرمُت، تَتھ میٛٲنِس پوسٹَس کوٚرمُت روسٹ، پَتہٕ کوٚرمُت اَپلوڈ۔ مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ کٔرِو سُہ ڈِلیٖٹ، کیونکہِ أڑۍ چھِ وَنان تَمٕنۍ ٹَکٕر، أڑۍ چھِ وَنان ہُہ، أڑۍ چھِ وَنان یہِ۔ دَپان، یہِ چھےٚ پرٛانٮ۪ن ہٕنٛز کَتھ، ناو لَگُن گوٚو نار لَگُن۔ مِثال، تُہۍ چھِو مےٚ وَنان تَمٕنۍ ٹَکٕر، بہٕ چھَس نہٕ تَمٕنۍ ٹَکٕر، مےٚ چھِ خۄدایَس حوال ماشاءاللہ ییٖژاہ اَصٕل شَکٕل۔ وۄنۍ اگر نہٕ تۄہہِ چھُو باسان، مگر مےٚ چھُ باسان پنٛنِس پانَس منٛز مےٚ چھےٚ واریاہ اَصٕل، ماشاءاللہ بہٕ چھَس واریاہ اَصٕل۔ تہٕ یِمو، مطلب، میٛٲنۍ پوسٹ چھِ اَپلوڈ کٔرمٕتۍ، بہٕ چھَس تِمَن مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ یِژٕے ہَن گُزٲرِش کَران، میون پوسٹ کانٛہہ تہِ چھُ، سُہ کٔرِو، مطلب، ڈِلیٖٹ۔ بہٕ ٲسٕس وٕنیُک تام روسٹ کَران، مطلب، واریاہَن کوٚر مےٚ روسٹ، مےٚ تہِ کٔرۍ تِم ڈِلیٖٹ۔ تۄہہِ کیٛاہ فٲیدٕ چھُ یِوان، مطلب، کٲنٛسہِ ہُنٛد ویٖڈیو اَپلوڈ کَرُن تہٕ تَتھ زینُن؟ یَتھ وَنان، مطلب، بیٚکہِ سٕنٛدِس پانَس پٮ۪ٹھ پونٛسہٕ زینٕنۍ، تَتھ چھُنہٕ کانٛہہ حسرٕے یِوان۔ مطلب، ہر کٲنٛسہِ چھےٚ موج بیٚنہِ گَرَس منٛز۔ میون وَنُن چھُ وۄنۍ یُتُے، بہٕ چھَس وَنان، مطلب، کٲنٛسہِ چھُ پوسٹ میون اَپلوڈ کوٚرمُت، تِم ہسا گٔژھۍ وۄنۍ، مطلب، میٛٲنۍ پوسٹ وغیرہ یِم چھِ، تِم گٔژھۍ تِم ڈِلیٖٹ ژھٕنٕنۍ کٔرِتھ۔ گژھِ نہٕ، بہٕ ہسا سوزٕ تِمَن لیٖگَل نوٹس۔ پلیٖز، پلیٖز، مہربٲنی کٔرِتھ کٔرِو میٛٲنۍ پوسٹ ڈِلیٖٹ۔ تَمہِ ساتہٕ، مطلب، مےٚ چھُ پَنُن ٹیٖم وٕنکٮ۪ن کٲشِر برادٔری، بہٕ اگر نہٕ تِمَن کاروٲیی ہٮ۪کہٕ کٔرِتھ کِہیٖنۍ، مطلب، یۄس مےٚ فیملی چھےٚ پٔتۍ کِنۍ، پَنُن ٹیٖم چھُ مےٚ پٔتۍ کِنۍ، یِم ہٮ۪کَن تَمہِ ساتہٕ کاروٲیی کٔرِتھ، کیونکہِ مےٚ چھےٚ واریاہ زیادٕ پرابلم گژھان، بیڈ کمنٹ چھِ یِوان، مطلب، تَمٕنۍ ٹَکٕر چھِ وَنان کَتھِ پٮ۪ٹھ۔ تۄہہِ کیٛاہ گوٚو؟ مطلب، ہر کٲنٛسہِ چھےٚ موج بیٚنہِ گَرَس منٛز۔ یوٗتاہ چھُنہٕ آسان کَرُن کینٛہہ، مطلب، تۄہہِ تُلوٕ ماجہِ وَدُن کٔشیٖرِ منٛز۔ بہٕ چھَس یُتُے یوت وَنان، مےٚ تہِ چھُ روسٹ کٔرمٕتۍ واریاہَن، مےٚ تہِ چھِ تِم ڈِلیٖٹ کٔرمٕتۍ، مےٚ چھُ سُہ اٮ۪کاوُنٛٹٕے مۄکلومُت۔ مطلب، یِمو مےٚ کوٚر روسٹ، مطلب، غلط کمنٹ چھِ کَران، ہُہ کٔرۍ، مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ مَتہٕ کٔرۍتو یہِ، کیٛازِکہِ اَمہِ سۭتۍ چھِ سارنٕے پرابلم گژھان۔ مےٚ اوس یہِ غلط دٮ۪ماغَس منٛز، مطلب، بہٕ کَرٕ روسٹ، بہٕ کَرٕ ہُہ یہِ، بہٕ کَرٕ یہِ۔ مطلب، بہٕ ٲسٕس کَران، واریاہَن تہِ کوٚر مےٚ روسٹ۔ اَتھ منٛز چھِ واریاہ روسٹَر، مطلب، یِمَن ہُنٛد نہٕ بہٕ ناو ہٮ۪کہٕ ؤنتھٕے وٕنکٮ۪ن۔ بہٕ چھَس وۄنۍ یُتُے یوت وَنان، مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ میٛٲنۍ روسٹ کٔرِو ڈِلیٖٹ، کیٛازِکہِ مےٚ گٔے پرابلم واریاہ زیادٕ۔ بیٚیہِ وٕنیُک تام کیٛاہ گوٚو، کیٛاہ نہٕ گوٚو، تَتھ چھَس بہٕ سارنٕے منٛگان معٲفی۔ مےٚ تہِ بخشیٖزیو، اگر میون آسہِ کٲنٛسہِ دِلَس لوٚگمُت، روسٹ چھُ مےٚ واریاہَن کوٚرمُت، میون اگر دِلَس آسہِ لوٚگمُت کٲنٛسہِ، مےٚ بخشیٖزیو تَتھ، مےٚ دیٖزیو معٲفی۔ تہٕ تَمہِ پَتہٕ چھَس بہٕ یُتُے یَژھان وَنُن، کٲنٛسہِ آسَن میٛٲنۍ، مطلب، پوسٹ کٔرمٕتۍ اَپلوڈ، تِم کٔرِو ڈِلیٖٹ۔ اَمہِ سۭتۍ چھُنہٕ کانٛہہ فٲیدٕ یِوان۔ بہٕ تہِ ٲسٕس روسٹ کَران، مےٚ کُس فٲیدٕ آو؟ مطلب، کانٛہہ کَرِ مےٚ روسٹ، تٔمِس کُس فٲیدٕ یی؟ بیٚیہِ اگر، مطلب، بہٕ پنٛنِس پیجَس کانٛہہ ویٖڈیو کَرٕ اَپلوڈ، سُہ آسہِ پَردٕ سان، سُہ آسہِ نہٕ بے پَردٕ، اِنشاء اللہ کینٛہہ۔ اُمید چھِ مےٚ پنٛنِس پانَس پٮ۪ٹھ واریاہ زیادٕ، گۄڈٕ خۄدا صٲبَس پٮ۪ٹھ، تَمہِ پَتہٕ پنٛنِس پانَس پٮ۪ٹھ۔ مےٚ آسہِ نہٕ غلط پوسٹ أزکہِ دُبارٕ کانٛہہ۔ یہِ اوس تہِ اوس، یوٚتُے تام اوس۔ اَمہِ پَتہٕ چھُو تۄہہِ پَنٕنۍ مرضی، مطلب، کٔرِو عزتہٕ سان ویٖڈیو ڈِلیٖٹ تہٕ گوٚو ٹھیٖک، کٔرِو نہٕ تہٕ اَمہِ پَتہٕ ہٮ۪کہٕ بہٕ لیٖگل نوٹس یِمَن گَرٕ سوٗزِتھ۔ پَتہٕ تَگَن مےٚ، تَمہِ ساتہٕ آسہِ نہٕ مےٚ یہِ شریٖف بُتھ کینٛہہ، تَمہِ ساتہٕ آسہِ مےٚ سُہ بُتھ یُس نہٕ تُہۍ وٕچھتھٕے ہیٚکِو پَتہٕ تَمہِ ساتہٕ۔ اَمہِ پَتہٕ دِیِو اِجازت۔ السلام علیکم۔